Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi haqqa hamdih. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa abdih. Wa ala alihi wa ashabihi min ba'di, amma ba'du. Alhamdulillah, tsumma alhamdulillah. Tomatoakku malebbiki, nennia selessureng malebbiki engka hadere. Siddi adecengeng loppo parellu isukkuruki iye wennie. Erenatu alhamdulillah, pada nalem manekki Puang Allah Ta'ala adising-disingeng nennia kesempatan sehingga makkukkue pada engka manekki lo passukku'i sala siddi parentana Puang Allah Ta'ala, erenatu sempajang mangaribi secara berjamaah, ilanjutkangngi tudang-tudang beriktikaf mendengarkan ceramah-ceramah agama. Iye, Pak, Ibu-ibu, akko napitakki Puang Allah Ta'ala, iye adecengeng tololongeng iye wennie, maka yakikka iye masigi loppota e, Masigi Raya Rappang, penuh dengan jemaah. Nasaba magai mega ladde adecengeng ilolongeng. Pada tissennitu adecengenna mabbere jamaah e. Pada tissennitu adecengenna melangkahkan kaki datang ke masjid. Pada tissennitu adecengenna tudang-tudangki iktikaf. Terlebih lagi tudang-tudangki simarengkalinga ceramah agama. Ana iye, Pak, Ibu-ibu, adecengeng, adecengeng loppo. Dan ini lo pidakki terus terang parellu ladde isukkuruki. Magi na parellu isukkuruki? Nasaba degaga tau mannennungeng jama-jamanna akko ero tauwe de nasukkuruki ero jama-jamangnge. Aja na to menghayal makkeda istiqomah ka hadir pengajian akko de to sukkuru makkeda we orang yang duduk dalam pengajian ini nikmat besar. Makanna akko tasukkuruki iya jama-jamatta e, insya Allah istiqomahki. Bahkan sampai akhir hayatta kita akan disibukkan dalam perkara agama. Kemudian magi no parellu to sukkuru? Tenya bawa supaya weddiki istiqomah dalam amal, tapi juga, Pak, Ibu-ibu, supaya mantaji to sogiki. Nasaba rata-rata tu cita-citata hidup di dunia meloki mantaji to sogi. Ero to sogie manyameng irita, de'na masessa, makanja kehidupanna. Maka parellu irisseng, Pak, Ibu-ibu, orang kaya yang sesungguhnya adalah orang yang senantiasa bersyukur. Mega to makkukkue salah fahangngi. Nasengngi to sogie makkeda mega pa waramparanna, makanja pa bolana, makanja pa otona, nampa makkeda itu tauwe to sukses, to sogi itu tauwe to. Padahal, Pak, Ibu-ibu, anggapan ini masih salah. Naluruskangngi Nabitta anggapan definisi orang kaya. Dalam riwayat Imam Muslim, makkeda Nabitta, "Al-ghina laisa min kasratil arad." Ero to sogie bukan orang yang banyak hartanya, banyak harta bendanya. Innamal ghina ghina nafs. Nasaba kekayaan yang sesungguhnya adalah kekayaan yang ada di dalam hati. Hati yang senantiasa bersyukur. Titani makkukkue, taddampengika. Mega tau akko irita jama-jamanna maka kanja. Akko irita gajinna maka ega. Akko irita bolana maka gello, oto-otona maka kanja. Tapi ternyata, Pak, Ibu-ibu, justru mereka yang mengisi penjara dengan seragam orange. Kenapa? Korupsi. Aga napunnai de' nasukkuruki. Mega waramparanna, tapi hakekatna yena to peddi e. Masessa nikki lino, masessa toki ahera. Makanna kalau kita bersyukur, isukkuruki ero adecengengnge nalekki Puang Allah Ta'ala, maka idi' na tu to sogi. Aja' na, Pak, Ibu-ibu, na mabela pikiratta. Rata-rata megaki makkukkue, rata-rata pensiunan. Wettutta malolo-lolo, kuat mopi kesehatatta, ero wettue ilellung linoe. Tapi ternyata apa yang kita dapatkan depa nipuaskangngi. Masih terasa kurang. Padahal mattongeng-tongenni ero wettue. Tapi kurang mopa isedding. Tapi makkukkue, Pak, Ibu-ibu, monroki ki bolae sante-sante, jama-jamatta, berejama terjaga, pengajian hadirki, tudaki marengkalinga. Sekarang kehidupatta justru terasa tenang, manyameng isedding daripada riolo. Iya tanrannae makkeda, akko meloki sogi, atitta tepasogi. Akko meloki manyameng, tepakanjaki atitta, manyamekki tu. Yena goncinnae. Nana iya wettue nalekki Puang Allah Ta'ala, Pak, Ibu-ibu, tudaki kue kurang lebih sijang sitengnga. Tebayangkanni iya wettutta sijang sitengnga itu bagaikan emas, perak, masoli. Nasaba itu wettutta tu namo simenne'mi, akko ilisaki adecengeng, mega ladde' to wedding ilolongeng. Maganiro akko simenne'e tapake massikkiriki Puang Allah Ta'ala. Makkeda Nabitta dalam riwayat Imam Ahmad dengan sanad yang sahih, "Man qala subhanallah wa bihamdihi, ghufirat dzunub wa in kanat mithlu zabadil bahar." Nigi-nigi tau massikkiri subhanallah wa bihamdihi 100 kali, maka iye tauwe yaddampengi dosa-dosanya meskipun sebanyak busa yang ada di lautan. Sagani egana ero busae, kita sie. Seandainya mappakkero egana dosata, ternyata dengan waktu 1 menit kita pakai zikir, itu semuanya dosa-dosata Allah Ta'ala akan ampuni. Itu luar biasanna. Waktu simenne' bisa menghapuskan dosa puluhan tahun. Magani akko tabacai surat Al-Ikhlas ke-10. Mapa'ni lu pidakki, tapi lu sampekakki si nasaba magai, nasaba akko tulangi lolongekki pahala. Makkeda Nabitta, "Man qara'a qul huwallahu ahad, hatta khatamaha asyra marrat, banallahu qasran fil jannah." Nigi-nigi tau nabaca qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad 10 kali, maka orang ini akan dibuatkan satu istana besar di dalam surga. Iya onnangnge, Pak, Ibu-ibu, tamakakki masigitta, luar biasa cantikna. Luar biasa loppona. Begitu megah kita lihat. Tapi lu pidakki terus terang, 1 menne' wettutta tapake baca qul huwallahu ahad ke-10, ini lebih berharga daripada semua ini yang kita lihat. Mannessa telolongekki ahera, istana besar. Itero akko imanfaatkangngi umuru'e. Anna iye umuru'e, Pak, Ibu-ibu, terus terang lu pidakki, ki linoe cinampe' mitu. Akko meloki pikkiriki perjalanan setelah dunia ini, maka kita akan lebih tahu ternyata kehidupan selanjutnya lebih lama. Iye naseng panritata, kehidupan di dunia bagaikan musafir, lalo bawammi. Lalomi bawang onro cinampe'na. Setelah kehidupan dunia akan ada namanya kehidupan barzah, alam kubur. Iyaki alam barzah, Pak, Ibu-ibu, engka nato makkukkue puluhan ribu tahun. Ribuan tahun. Engkani ki alam barzah depa nacappu. Artinya ada kehidupan alam barzah lebih lama lagi daripada kehidupatta di dunia. Setelah alam barzah ada lagi namanya akhirat. Ini akhirat ada awal tiada akhir. Engka pammulanna, degaga paccappurenna. Maka kehidupan akhirat begitu lama. Ribuan, miliaran, triliunan lebih lama lagi daripada kehidupatta di dunia. Maka, Pak, Ibu-ibu, lu pidakki terus terang. Iye kehidupatta ki linoe naseng Nabitta, "A'maru ummati baina sittin wa sab'in." Umuru'ta ki linoe rata-rata 60-70 tahun. "Aqalluhum man tajawwaza dzalik." Cedde ladde' tu tau lebbi pole kero 70. Bisa dihitung. Baru beberapa minggu yang lalu, orang tua kita, muadzin yang kita sayangi bersama, telah meninggalkan kita. De' nirisseng matu, Pak, Ibu-ibu, iga menyusul. Wedding kapang iya, wedding toi idi marengkalinga. Artinya pasti kita akan tinggalkan dunia. Maka lu pidakki terus terang. 100 tahun yang akan datang, tahun 2125, bisa diyakini rata-rata makkukkue idi engka manekki ki masigi'e, ero wettue tahun 2125 engka manenni ki yawana tanae. Artinna engkani ki kuburu'e. Ero wettue, Pak, Ibu-ibu, taddampengika, bola, rumah yang kita bangun begitu megah, tahun 2125 dena nirissengi iga monro ero bolae. Mobil yang kita bangga-banggakan begitu mewah, tahun 2125 sudah jadi rongsokan. Bahkan taddampengika ero wettue, maupe'ni akko engka mopa to mengerakki. Maupe'ni akko engka mopa to missengi asetta. Ini terjadi, Pak, Ibu-ibu. Saya alami sendiri. Termasuk kasi nenekku, mate maloloi. Depa nagenna 50 umuru'na namate. Asli Dongi, kuburu'na ki Dongi. Subuh ke-16 maccarama ka kero, masigi'na Dongi yolona fasae. Ero wettue wapissengengi aleku. Aga lupidangi kero jamae, makkeda sebenarnya, Pak, Ibu-ibu, iya asli Dongi ka. Nasaba neneku ikuburu kero. Neneku kero monro, bahkan tomatoanna neneku kero to monro. Lupidangi, asenna neneku Imasewa. Maka ero wettue kurang lebih 70 tau ki masigi'e, dua mi tau missengi. Huraku maccarama najokkeka, nasenna cennyako tu toleng. Huraka sibola sibawa nenemu. Engka to tomato jokkeka, nasenna ero kuburunna nenemu meloni tallemme pakanjakiwi. Tabayangkanni, Pak, Ibu-ibu, neneku depa nagenna 100 taung matena. Depa nagenna 60-na taung matena. Ternyata yang mengingat cuma dua orang ki masigi'ero. Maka tasedding idi, 100 tahun yang akan datang engka ga to mengeraki? Aja'na namega, namega ladde bicaratta. Appota na makkukue, anana biccue, tatanai. Nissega asenna nenena? Nissega kuburu'na nenena? Nissega makkeda asli tega nenena? Terkadang engka anana de nanissengi nenena. De nanissengi kuburu'na nenena. Maka taddampengika akko ama umuru tak tandalkang. Alhamdulillah, umuruku 70 taung, 80-na taung, cinampe' mi. Yang kita inginkan, Pak, Ibu-ibu, pikku carana jama-jamatta kasi ini panjang umurnya, de nacinampe. Nasaba memang umurta singkat, 60-70 tahun, tapi ini amalta bisa berumur ribuan tahun. Akko makanjai amalatta, kita ikhlas dalam beramal, Allah perlihatkan itu, Pak, Ibu-ibu. Engka tau to biasa mi kasi'na, tiba-tiba yukkai kuburu'na nasaba melo ipalette, ternyata jasadnya masih utuh. Jokkani ki Maros, engka tu taunna kero. Ikuburu i. Hurana ikuburu 2 tahun hurana, ternyata jasadnya masih utuh. Bukan orang alim. Orang ikhlas. Makanja amalanna. Mega to kemissengi. Engka siddi kisah. Tau sogi ki kamponna, tapi mega mopa yase'na. Iya tauwe, Pak, Ibu-ibu, nasaba makanja i adecengenna, iteppu-teppu teligaru lettu makkukue. Maga tosi? Iya tauwe kasi nasaba masagena-sagena dalle'na, orang kaya. Eko wenniwi nasappa-sappai iga to ki kampongnge kasi'na masessa-sessai, makkeda makurangi berre'na. Maka tengnga benni jokka messangngi ero berre'e, nataro ki yolo bolana ero tauwe. Sehingga ero tauwe kasi punna bolae nukkana pintunna akko ele'i, ternyata nita engka berre' kero makkeda sidekka, sujud syukur ri onro riona. Iya ki kamponna nasappa-sappai iga tau kasi'na maressa-ressa'i, makurangi duina. Maka jokka tengnga benni, nala duina, nataro ki kantongangnge, nataro ki yawana pintue. Punna bolae nukkani pintunna mele, tiba-tiba engkana dui nita sidekka, maka sujud syukuri maka rio. Maka, Pak, Ibu-ibu, satu wettu i tauwe matewi, tapi degaga to missengi. Maka wettunna mate iye tauwe, icemmeni ki paccemmewe, pappada ki idi biasanna engka tu rombongan paccemme. Maka nacemmeni iye to matewe kasi, wettunna nacemme-cemme, tiba-tiba engka nakarawa-karawa ki selangkanna mompo. Makkedawe, magero iye to matewe, la saga naro kasi kenne naseng maneng ka naseng mompo selangkanna. Natangnga-tangngai, ternyata mabolong, hitam pundaknya. Makkedai paccemmewe, la saga nakenna iye tauwe. Tapi de' napapaui, nasaba memang sunnahnya itu orang yang memandikan mayat, Pak, Ibu-ibu, akko engka nita makalalle de' napapaui. Akko engka makanja tu napapaui. Maka berlalulah beberapa minggu, bahkan 1 bulan lebih. Massappai tauwe, makkedawe, tegani re ero tauwe tu mabbere berre' dui tengnga benni? Siulenni lebbi naseng degaga mompo. Bara' mateni kapang. Iye ada-ada lettu ki paccemmewe. Makkedero paccemmewe, we, engka mettoje usedding naseng, uleng riolo engka tau ucemme wargata. Ero naseng tauwe wettunna ucemme naseng, wakkatenni selangkanna mompo mabolong. Bara' iyena naseng tu messangaki berre' tengnga benni. Makkeda tauwe, ituna tu naseng to makanja metto itu taunna. Titani, Pak, Ibu-ibu, iye tauwe mettana namate, madda tu taunni, tapi ceritanya senantiasa dicerita. Amalanna adecengenna tu ifau-fau. Ini yang kita inginkan. Hidupki di dunia, namo cinampe mi, namo 40 mi taung, tapi iye tauwe tu nacerita adecengetta, bahkan sudah meninggal ki ratusan tahun, bahkan ribuan tahun. Mapan itu tangkelinga akhlakna Hasan Basri. Iye Hasan Basri, Pak, Ibu-ibu, 1000-ni taung lebbi tuona. 1200 tahun lebih hidupnya. Sudah meninggal mi 1200 tahun lebih yang lalu. Tapi makkukue Hasan Basri tu ipopou asenna. Nasaba magai? Nasaba akhlaknya yang luar biasa. Makanja kasi adecengenna, ikhlas karena Allah. Kure satu wettu Hasan Basri siruntu ero to mapeddi ati ki alena. Iye tauwe tu mapeddi ati metto. Janami Hasan Basri tu nabicara. Bahkan akko siruntu Hasan Basri tu nabicara, jana Hasan Basri, bahkan namiccu rupanna. Maga taseddi, Pak, Ibu-ibu, akko engka to bicarai jata, kemudian namiccu rupai. Oi, mammekko-mekkoni, larini masiga lo bolata mala bangkung. Akko cennya iya mate, alena mate. Tapi Hasan Basri, Pak, Ibu-ibu, bukan seperti itu. Nafahangi hakekatna agamae, to makanja akhlakna. Wettunna yakkade-kadei, yamiccu rupanna, justru macawai, kemudian makkade, "Alhamdulillah." Lari to lo bolana. Cennya makkade lari lo bolana, lo mala bangkung. Malai kasi barang-barang harta dia bungkus, kemudian diberikan hadiah kepada orang yang mencaci maki dan meludahinya. Itani akhlakna luar biasa. Yang micce rupanna justru mabbere hadiai. Nasaba mage Hasan Basri, dia tahu hakikat agama. Iya tauwe nakkade-kadeika, maka iya tauwe nalekka adecengeng. Dena umasessa massempajang, mabbaca Al-Quran, massikri, mallolongeka adecengeng, degaga ujama. Sero loppoki. Nisseng wettunna yamiccu rupanna macawai. Nasaba ero wettue dia memiliki satu doa mustajabah, agi-agi nillau yalengi ki Puang Allah Ta'ala. Ite luar biasanna, Pak, Ibu-ibu. Nasaba taddampengika, apapun profesita sekarang ini, baik kita pejabat, masyarakat biasa, pengurus masjid, ustadz ataupun bukan, pasti dalam hidupta nanti akan ada orang yang tidak senang. Engka tu tau matu, Pak, Ibu-ibu, de' napojiki. Jata'mi tu nasappa, tu nabicara, assasangemmi melo' nasappa kidi. Ini akan ada dalam kehidupanta. Pasti dan pasti akan ada. Maka pikku carana akko silolongeki to mappake. Aga napau Puang Allah Ta'ala, "Wasbir ala ma yakulun." Sabbarakko apa saja yang mereka katakan, amekkono aja namewai. Nasaba mage, Pak, Ibu-ibu, akko tewe assasangeng polena masolangi agamata. De'na makanja untuk agamata. Sabbaranni aja natewai. Aga napau Puang Allah Ta'ala, "Wahjurhum hajron jamila." Maka dengan mereka ini jaga jarak ko aja na mucawe ladde. Apo idi makkukue akko engka to de napojiki tu jata'mi nasappa ai pasti ibombe ero tauwe. Kita tidak omong, kita putuskan tali silaturahmi. Ye makkukue mega to terjebak gara-gara perbedaan mi antara sunnah dengan tidak, de nasiwada. To masolang ye, Pak, Ibu-ibu. Namo maga taddampengika, lampena janggota, namo maga bolonna linrota, akko gara-gara iya de to siwada, idi na tau tertipu, ditipu oleh setan. Nasaba magai, gara-gara sunnah atau tidak, Anda melakukan perkara haram. Iye haramnya manessani madosaki. Apalagi memutuskan tali silaturahmi de to siwada, dosa besar. Aga napau Nabitta, "La yadkhulul jannata qati." Dalam riwayat Imam Muslim, makkeda Nabitta, "Tidak akan masuk surga orang yang memutuskan tali silaturahmi." Itu. Maka ako siruntuki to mappake aga ipigau. Orang yang tidak sepaham dengan kita, orang yang selalu mencari keburukanta, aga ipigau. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wahjurhum hajron jamila." Jaga jarakki dengan mereka. Jangan terlalu dekat. Beda tu dengan orang yang kita bombe, dengan orang yang kita jaga jarak dengan dia. Ako tabombe i tauwe, Pak, Ibu-ibu, lalo mi ki olo bolana, namo pintunna catoki mite. Ako tabombe tauwe de tewadai, ako siruntuki ki tengana lalengnge, laleng atita, papa mate sisenni tauwe supaya taddengi peddi atikku. Tapi ako jaga jarakki, Pak, Ibu-ibu, to siruntu tetteki macawa, tetteki makkeda, "Assalamualaikum." Ite kanja'na napagguruki agamata. Maka usahakangi kasi'na yang seperti ini kita amalkan. Akhlak yang baik. Salah satu ulama besar dari Jeddah, Al-Habib Abdul Qadir Assegaf. Rata-rata kiai-kiai besar di Indonesia, di Jawa, itu sanad ilmunya ke sana. Habib Abdul Qadir Assegaf dari Yaman. Ini Habib Abdul Qadir Assegaf, ulama loppo ki Jeddah. Maka, Pak, Ibu-ibu, iundangi ki muridna datang ke Indonesia. Maka begitu senangnya Habib Abdul Qadir diundang sama muridnya. Muridnya juga begitu senang bisa bertemu dengan gurunya. Maka Habib Abdul Qadir Assegaf isuro maccarama, isuro marello doang. Kemudian kasi melo ni rewe. Wettunna melo rewe, isediakanni oto makanja. Maka ditaroni kasi, "Wantara gurukku pergi ke mobil." Wettunna nantara gurunna lokki otoe. Maka biasanna tu tette jabatan tangan ako engka amplop yabberangi. Maka hurana kasi tama gurunna Habib Abdul Qadir Assegaf ki otoe. Tiba-tiba iye muridna natutukangi pintunna, natutukangi pintu otoe kasi, nah, supaya de'na tabbuka. Apa engka gurunna koro ilaleng. Wettunna natutu pintue, maddarani Habib Abdul Qadir, napakkei kasi muridna. De'na metta kurang lebih 500 meter. Makkede Habib Abdul Qadir nafidangi supirie, makkede, "He, leppako cinampe." Naseng, "Magi, Bib?" Naseng, "Leppanno cinampe." Naseng, leppanni murid anunna supirie. Napaleppangi otoe. Wettunna napaleppang otona, maka Habib Abdul Qadir nukka pintue. Wettunna nukka pintue, Pak, Ibu-ibu, ternyata limanna maddara colo'ni. Nasaba magi? Tergepek dengan pintu mobil. Maddara kasi, mapeddi naseddi, tapi natahangi. Magi natahangi gora? Nasaba kalau saya berteriak, naseng, "Upaui onnaki murikku, murikku akan bersedih, nasaba napalori limakku." Kebayangkan nih begitu bagusnya akhlaknya mereka. Untuk supaya muridnya tidak kecewa, dia tahan sakitnya. Iyena melo ipigau, Pak, Ibu-ibu, jama-jamanna cerita tauwe namo mateni. Makana taddampengika makkukue, engka mopa Puang Allah Ta'ala naleki kasi umuru. Maka tausahakan i pikku carana makkibbua adecengeng ikhlas karena Puang Allah Ta'ala, sehingga kasi engka tu nenggerang anak appoku ako mateka. Ita gere kanja'na ako engka tau napau kanja'ta, Pak, Ibu-ibu. Weh, mateni nampa napau kanja'na. Termasuk taddampengika, lu teppu, aja nu teppu daerahna. Nasaba mega tu macceri mangkalinga cerame. Daerata engka siddi to kasi tomatoa ufamadangi. Iye tauwe umuru 70 ni lebbi, depa nengka siruntu sebelumna. Nasaba iya to baruka daerah Rappang iya, nampa engka 6 taung. Iye wettukku siruntu siba iye tauwe lu talkingkangi, "La ilaha illallah." Nateppu. Ero timunna tu mateppu, padahal makkeda tauwe de'na namaringerang. Selalu wettunna to uteppu iye kalimae tu nateppu to nacceri. Makkedeka, "Assikkiriki, Pung." Kede. Makanja wita iye tauwe. Dalam keadaan mendekati sakaratul maut, matennang mopi rita. Makanja irita. De'na masessa. Makkutanaka karo tauwe, "Weh, iye tauwe, Pak, Bu, aga amalanna manengka je makanja wita, padahal meloni madang, meloni mate." Makkeda bali bolana, "Usta, mabbali bolaka iye tauwe mappulo tonni sampe naseng, artina maputeni luwa'na. De' nengka wita naceng-ciceng iye tauwe gora ataupun macai. De' nengka wita nakkeda-keda tauwe, to sabbara ladde'. Bahkan iye tauwe naseng emmani tu napaja naleja masigi'e, masessa mani naseng mallaleng." Eka, oh, pantas de' nengka usiruntu. Ite, Pak, Ibu-ibu, bali bolana makkeda iye tauwe to makanja. Iyena melo isappae. Bagaimana orang-orang di sekitarta mengakui makkeda to makanja itu? Nasaba ako engka to tewa siruntu, nakkedaki makanja nappaki siruntuta itu wajar. Nasaba rata-rata idi puang ako to siruntu siba tauwe pasti makanjaki. Tapi kalau sudah bertemu lama, apalagi bertetangga puluhan tahun, ako nakkedaki bali bolata to makanja itu dua jempolna bisa surugaki. Makana parellu, Pak, Ibu-ibu, lipakanjaki iye kasi'na. Adecengetta lipakanjaki, niat-niatta lipakanjaki, deceng-decengi jama-jamatta. Iye tu nateppu tu adecengengnge tauwe ataupun ja sifa'e, duang rupa bawang. Ako de' namaja sifa laddeki, makanja laddeki. Iye baddue. Ako tengnga-tengngai, nallupe mopaki tauwe. Taddampengika. Magi Hasan Basri onnang itu iteppu adecengenna, ya micci rupanna, ya kada-kadai, matterima kasih, mabbere hadiah, nasaba jarang najama tauwe. Ako makkeda, ya micci rupanna makkeda taddampengika, nasaba mitau mettoi, de' nacerita tauwe. Iya. Tapi kalau luar biasa, ini orang akan cerita meskipun kita sudah meninggal ratusan tahun, Pak, Ibu-ibu. Iyena melo ijamai. Pikko carana adecengetta luar biasa. Tomatoakku malebbiki, nennia selessureng malebbiki engka hadere. Maka kesimpulanna, pikko carana kasi'na to massukkuru teligaru atas nikmat yang Allah Ta'ala berikan kepada kita. Supaya magai? Supaya istiqomah ki dalam amal, dan kita pun bisa menjadi orang-orang yang kaya hati. Bukan hanya kaya harta, tapi juga kaya hati. Tomatoakku malebbiki, nennia selessureng malebbiki engka hadere, mudah-mudahan bermanfaat. Hadza minni wal afwu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.